ज्वजलपा। ज्वजलपा, नमस्ते। आज पनि हामी उपस्थित भइसकेका छौँ समय सन्दर्भ लिएर। प्रविधि संयोजनमा युनिक शाक्य र म शंकर थापा। यहाँहरू सबैलाई कार्यक्रममा स्वागत छ। नेपाल भाषा एकेडेमीको निमित्त अनक मिडियाद्वारा प्रस्तुत गरिने यो समय सन्दर्भ, हिजो हामीले कार्यक्रममा जोड्न नसकेको फुड ब्याङ्क कार्यक्रम, जो हामीले कीर्तिपुरको बाघभैरवमा सुरु भएको थियो। हिजो फुड ब्याङ्कको कार्यक्रम थियो। हुनेले दिएर जानुस्, नहुनेले लिएर जानुस्, यो नारामा एउटा कार्यक्रम हिजो भएको थियो कीर्तिपुरको बाघभैरव स्थानमा। हामीले लाइभ जोड्ने कोसिस गरेका थियौँ हिजोको कार्यक्रममा। हामी कारणवश प्रविधिको गडबडीले गर्दाखेरि हामीले सकेनौँ र त्यसलाई हामीले अहिले रेकर्ड गरेर ल्याएका छौँ। यो रेकर्ड हामीले हाम्रा नेवाः एफएमका सहकर्मी वीरेन्द्र शाक्यज्यूले इन्दु नेवाः फुड ब्याङ्कका अध्यक्षसँग कुराकानी गर्नुभएको छ। म त्यो रेकर्ड म यहाँलाई सुनाउँदैछु। समय सन्दर्भ। समसामयिक विषयहरूको साथमा समय सन्दर्भ। जनस्वास्थ्य, शिक्षा तथा आम नागरिकका ताजा विषयवस्तु समेटेर तयार पारिने समय सन्दर्भ। सम्पदा प्रेमी थ्व टिम थौं आइतबार मंसिर 21 गते आइतबार थौं वय्कःपिं किपू यो बाघभैरव लागा झायादीगु दु। वय्कःपिनि थ्व अभियान छु खः धइगु विषयसं सामाजिक सञ्जालय् ला झीसं स्वयावयाच्वनागु खः, स्वयाच्वनागु खँ खः। अले थौं छिकपिं चाहिँ इन्दुजु थौं किपुली झायादिल छिकपिं, किपुली थुकथं चाहिँ थ्व फुड ब्याङ्क अभियान ज्वना वयेगु बिचाः छिकपिन्सं गुकथं यानादिया, गथे बिचाः यानादिया किपुली? ज्वजलपा, जि ज्यापुनि इन्दु खः। जि चाहिँ थ्व सानो पाइलायुमा चाहिँ अध्यक्ष खः। तर थ्व फुड ब्याङ्क धइगु चाहिँ थ्व नां जक फेरे फेरे याना वःगु खः। ए। मतलब नां फेरे फेरे याना वःगु खः, थ्व, तर गबलें खाद्यान्न धकाः वल, गबलें राहत धकाः वल, गबलें आः थ्व फुड ब्याङ्क धकाः वल, न्हू न्हू स्टाइल नां वःगु झीसं व हे कथं ज्या याना यंकाच्वनागु खः। हजुर, हजुर। थ्व पुलां हे खः का थ्व। ए, ज्या चाहिँ निरन्तरता बियाच्वनागु, हजुर। नां चाहिँ, नां जक हिला वःगु, हजुर, खः त? हजुर, नां जक हिला वःगु खः। थ्व, हजुर। ज्या चाहिँ झीगु यलय् चाहिँ निरन्तर जुयाच्वंगु दु। धाःसा छिकपिं कोरोना पिरियड चैतनिसें आः तक छिकपिं थ्व अभियानय् निरन्तरता दु। हजुर, थुके चाहिँ निरन्तर दु। ए, धाःसा अले किपुली थौं जुल, मेमेगु स्वनिगः गन गन थासय् चाहिँ छिकपिन्सं थ्व अभियान सञ्चालन यानादी दु? आः झीसं पहिला थ्व किपुली छकः नि स्वये, किपुली छु खः, गय् खः, तर थन चाहिँ व्यवस्थित ला दु, मरु मखु, थन चाहिँ थौं चाहिँ अप्वःस्यां ज्या मरु धइगु चाहिँ खनेदत। न्यना खनेदत मखु ला। हजुर, हजुर। अले उकिया लागि झीसं ज्या सय्केमाः छेँय् च्वना, मफुसां छेँय् च्वना, अझ याये ज्यू ज्या नं दु। याये ज्यू ज्या दु। आः व झीसं सय्के नं माल मखु ला, मसय्केगु ला छुं नं जुइ मखु। झीसं, हजुर। जाकि जक ब्यू याना तयेगु मरु। हजुर। जाकि ब्यू कथं ज्या मरुपिन्त झीसं ज्या नं ब्यू। ज्या स्यना चाहिँ, सिप नं ब्यू। सुनां सुनां छ्वया व थःगु इन्ट्रेस्ट नं चाहिँ याये, हजुर, दु का व। हजुर। झीसं अथे चाहिँ ब्यू मखु। ए, अले आः थौं किपुली बाघभैरव जुल, अले कन्हय् छिकपिं गन झायादी छु? कन्हय् ला झीगु यलय् हे जुइ, आः यलय् नं, आः झीत गन वा धकाः झीत माग वइ, अन हे वनेगु का झीत। ए, अन सपोर्ट नं माल झीत। सम्बन्धित थासं छिकपिन्त सःता नं हइ। हजुर, आः येँ नं, खपय्, खपय्, हजुर, येँ गन माल हजुर, धाःसा? येँ नं झीत तयेगु धकाः चाहिँ खबर वयाच्वंगु दु। ए, तर हजुर। झीसं छकलं झी तये मजिल। हजुर। झी सल्लाह यानाः ला तये माल। हजुर। बिस्तारै अले, हुने। छिकपिं थ्व गु वांगु चाहिँ ट्र्याक्स, गु ड्रेस दु, सम्पदा धकाः च्वयादीगु दु, अले फुड ब्याङ्क धकाः नं यानादीगु दु। थ्व सम्पदा टोली, छिकपिं टोली चाहिँ, छि इन्दु नेवाः छि नायः अध्यक्ष जुल। हजुर। छिकपिं टिम छकः सकलें सु सु दु कनादिसँ ले। थुके टिम चाहिँ झीगु अध्यक्ष ला जि हे जुल। सचिवजी चाहिँ झीगु अनिल श्रेष्ठजी। हजुर। अले उपाध्यक्ष। उपाध्यक्ष चाहिँ थन झीगु, हजुर। किरण महर्जन। हजुर। अले, छु, सुदर्शनजी। सुदर्शनजी चाहिँ कोषाध्यक्ष। कोषाध्यक्ष। अले कोषाध्यक्ष चाहिँ थन, अमात्य। अमात्य। हजुर। अले, अले सदस्य चाहिँ थन, काजी। कीर्तिपुरय् पाँगाय् च्वंम्ह काजी। अले जितेन, हजुर। अले सदस्य खः वय्कःपिं, हजुर, चाहिँ, हजुर। जितेन, अले राजीव, राजीव, अले हजुर। सुशीला, अले राजेश। जी। छिकपिं थ्व, जी, टिम, हजुर। चाहिँ, जी, चाहिँ। अले आः थौं किपुली थ्व छिकपिन्सं फुड ब्याङ्क धकाः चाहिँ गु चाहिँ नये मखंपिन्त, ज्या मरुपिन्त हजुर, हजुर। चाहिँ थ्व छुं छुं सामान चाहिँ छिकपिन्सं इनादिल। हजुर। छिकपिन्सं थ्व सामान गुकथं चाहिँ जुटे यानाच्वंगु, छिकपिन्त सहयोग ग्वाहालि नं वयाच्वंगु दु? ग्वाहालि नं झीत वयाच्वंगु दु। झीत नेवाःतय्सं झीत ग्वाहालि यानाच्वंगु हे दु। ए, ग्वाहालि यानाच्वंगु। छिकपिनि अभियान खनाः चाहिँ, हजुर, स्वस्फूर्त ग्वाहालि याइपिं नं दु। छेँ सःताः सःताः नं बीपिं दु झीत। अले झीत गन अप्पर झट्ट का वा धकाः फोन याइपिं नं दु। हजुर। तर वने मलाःबलय् झी मवना। टाइम तयाः झी काः वनाच्वनागु दु। समग्र स्वयेबलय् चाहिँ थ्व ज्या याये मफया, ज्या मदया, नये मखनाच्वंपिं मनूत आः झी स्वनिगलय् ला झी नेवाःतय्गु थाय् खः थ्व। नेवाःत अप्वः दु ला कि अथवा थन बालं च्वनाच्वंपिं मनूतय्सं चाहिँ अप्वः अथे चाहिँ कायेगु यानाच्वंगु दु कि, छिकपिनि अनुभव चाहिँ गथे दु? जिगु बिचारं चाहिँ आः चाहिँ अथे बराबर हे वः। नेवाः नं, झी, थुपिं नं, हजुर। बराबरै संख्या खने दु। खने दु। तर नेवाःत नं दु, मरु मखु। तर झी चाहिँ छु धाःसा दुने दुने वनाः झी दक्व न्हापां नं चाहिँ झी गन छु दु, मछालाच्वनीपिं का नेवाःत। काये मछाला। फोटो काइ, फोटो काइ धकाः हे ग्याइ खनी सा। हजुर। तर व फोटो काइ धकाः ग्यायेम्वाः धकाः झी फुक्कसितं हौसला बियाः चाहिँ झी पिने हयाच्वनागु दु का। नये मखंक च्वने मते, बरु छेँय् वयाः ख्वाः मखंक। फोटो ला काये मखु। हजुर। फोटो ला झीगु काये व अथे हे मरु, झी मयः जितः। हजुर। जितः हे मयः का। हजुर। अले छाय् धाःसा अले झीपिन्सं छेँय् वनाः तक नं बियाच्वनागु दु का। तर थ्व कोरोना महामारी यानाः चाहिँ यक्व हे नये मखंपिं चाहिँ सिक्क थाकुमि दुने दुने यक्व दु। दुने यक्व दु। पिने मखु। खने मदयाच्वं। दुने दुने खने मदयाच्वं। थ्व अभियान यानागु खः का नि। ए, धाःसा आः थौं किपुली छिकपिं सुथय् थौं झायादीबलय् चाहिँ छिकपिन्सं गुलि थ्व परिमाण चाहिँ गुलि ज्वनाः झायादीगु? जाकि? जाकि झीगु निगू बोरा वन। जाकि निगू बोरा, जाकि, थ्व चिकं 12 प्याकेट। हजुर। अले थ्व 15 प्याकेट चि। हजुर। झीसं अले मास्क जुल, सेनिटाइजर जुल। हजुर। अले मस्यौरा, मस्यौरा प्याकेट प्याकेट नं हयादु, मेवा नं हयादु झीसं। हजुर। अले दाल, अले छु धाइ, गेडागुडी। गेडागुडी। गेडागुडी नि, नि चाहिँ झीसं गबलें खाली मयाना। सब वासः छौ नख। वे ज्या। ए, अले आः थ्व अथे नं दु, मैदा नं दु। मैदा नं दु। झीत चिकं, अले, अयो, झीगु मालिस याःगु चिकं नं दु। स्याठा गुलि गुलि। हजुर। आः थ्व फुड ब्याङ्कया खँ ला जुल। अले छिकपिं चाहिँ स्वनिगः थाय् थासय् चाहिँ थ्व सम्पदा अवलोकन धकाः नं झायादी। थ्व चाहिँ खास हजुर, गथे? सम्पदा, पहिला झीगु सम्पदा नं खः, मखु ला। हजुर। पहिला झीगु ला सम्पदा बचय् यायेगु अथे खः नि, मखु ला। अभियान ला दु नि। खः त। तर थ्व सम्पदाया अथेले झीसं थ्व ज्याझ्वः ज्वरय् यायेमाल। कारण झी सम्पदाया थ्व कोरोना यानाः झी सम्पदा अभियान मरु। थ्व समाजसेवा झी न्हापां नं हे यानाच्वनागु खः। हजुर। तर थ्व सम्पदाया चाहिँ झी छपा लिपा अले एक छौ कलाकारिता दु, थ्व स्वंगू ज्वरय् यानागु का झी। स्वंगू नाप नाप वनाच्वनागु स्वंगू नाप नाप ज्वरय् यानाः थुके चाहिँ झी न्ह्याः वनेगु, दाइपिनिगु सहयोगं चाहिँ झी न्ह्याः वनाच्वनागु का। आः तक। आः दकलय् लिपा चाहिँ थ्व छिकपिनि थ्व टिमय् चाहिँ सुनां चाहिँ वये चाहे जुल, मेम्बर जुइ चाहे जुल धाःसा छु दु छिकपिन्त? एकदम वेल्कम, झीगुपाखें वेल्कम। गुकथं दु, खः, ए, मा छु दु? झीसं चाहिँ सदस्यता चाहिँ झीसं 1000 रुपियाँ धकाः झीसं अथि नगद तयार मेम्बर जुइत, हजुर, दछि 1000। तर तत्कालय् मखु। ए। झीसं लिपा दक्व छौ मिटिङ तयाः दक्व फुक्कसियां धिबा उठे, सुनानं मयाना। आपात। हजुर। अब आजको कार्यक्रमबाट हामी छुट्टिन्छौँ। युनिक शाक्य र शंकर थापालाई बिदा दिनुस्। नमस्ते, सुभाय्।